Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Исятда чун авазва районда еке тарих авай баркаллу хуьрерикай сад тир Кур хуьрел. Чун иниз атунихъни вичин себеб ава. Чаз чизва хьи, алай йисуз вичин 90 йисан юбилей къейд авур райондихъ хъсан адетар, крар, машгьур инсанар гзаф авайди я. Зун гзаф шад я хьи, чи и районда мерд, жумарт рухваяр, баркаллу рушар ава. Яни райондихъ, жемятдихъ рикӀ кузвай. Исятда чун акъвазнавай дараматдин чка язва Кур хуьрелай Замир Шайдаеван вичин хсуси дарамат я. И касди вуч авунва, и хуьре культурадин центр, клуб тахьуниз килигна, вичин и дарамат вичин патай хушуналди ида ганва и ял ягъунин культурадин центрдиз. Исятда гьа дарамат дуьзмишунин, гьаниз материал кӀватӀунин кӀвалахар кьиле физва. Чаз сифте и Кур хуьруьн тӀвар кьурмазди, меценатрикай рахадайла, чи рикӀел къвезва Зураб Шайдаев. Санкт-Петербургда яшамиш жезвай хва я, кьегьал хва. Гьада район паталди гзаф баркаллу кӀвалахар авур кас я. Са гъвечӀи амгъи мисал за, и СтӀал Сулейманан музей хьайила, гьа музейдиз ада, зун ягъалмиш тахьурай, ида вад миллиондив агакьна пул ганвалда, вичин хсуси пул. Исятда чун акъвазнавай дарамат клубдиз хкузвай касни, чаз инал малум хьайивал, гьа Зураб Турабовичан стха я. Чун исятда къенепата сад тир дараматдин чаз таниш жеда, Замирахъ галаз и чна квехъ галаз нагьбак танишарда. Замир стха, за инал лагьана, ихьтин жумарт кӀвалах ктканикай гатӀана ийиз жезвайди туш, жуван дарамат гун халкьдиз, жемятдиз. Чаз аквазва, куьне хъсан туькӀуьр авунва, са шумуд стендар хьанва, ихьтин куьгьне къапар гъана, чаз аквазва, куь кӀвалах вилик физва. И кӀвалах куь рикӀел гьикӀ атайди я, жуван хсуси дарамат обществодиз, жемятдиз гун? Сифтени-сифте ам арадал атайди я, Нариман Шамсудиновичаз встреча хьайила, хуьре клуб авач, халкьдиз ял ядай чка авач лагьанмаз, зи предложение: гьазуран дарамат ава за эцигнавай, цӀийи дарамат. Гьам туькӀуьрна, гъиле кьаз хьайитӀа, куьне поддержка ийиз хьайитӀа, гъиле кьада лагьана. Зи инициатива Нариман Шамсудиновича поддержка авуна, чалай алакьдайвал Ресуди муаллимдин куьмекдалди, Набиев Ресуди муаллимдин, вот, Балабек художник авай школада, гьадан куьмекдалди ремонтар авуна, къене патарай, вот, оборудование эцигна, стеллажар къачуна, чи хсуси адалди, средствайралди, столар, стулар къачуна, ахпа, вот, отоплениедин кондиционер эцигна, ихьтин кӀвалахар чна чи къуватралди авуна. Ну, ийизвай кӀвалахар мани гзаф ама, за, инициатива, районный руководстводин поддержка авуналди, за подводить тач, къенлай кьулухъни и чка хъсан жеда, халкьдиз ял ядай чка жеда. За хиве кьада. Чаз аквазва, куь хуьре инал чи алимар, Кур хуьр алимар авай хуьр я. Куьне абур кӀватӀнава, шикилар аквазва, фабрикан делилар кӀватӀнава. Инал хъсан кӀвалах я чи акьалтзавай несил паталди куьгьне къапар атӀа. Абур ибур квез гьина гьатна, и жугъурун кӀвалах давам жезвани, гьикӀ я? За идалай виликни гьа эски шейэрал заниматься авунай тир. За районный музейдилни чӀехи завайди куьмекар авурди я. И кӀвалах гъиле кьадалди зи фикир авачир, за куьмекар маса музейризни гана. Зун заниматься авуна с детства. Вот раскопкайрал, гьахьтин кӀвалахрал зун заинтересованный кас я. Гьа тӀимил амай шейэр зин амукьна, амайбур за вири музейриз абуруз раздавать авурди я гайиди. Хуьре халкь килиграй лагьана. Гила жуваз герек къвезва, жува кӀватӀзава, жагъанвай шейэрни ава, примерно атӀана лагьай гичин, вот, хуьруьн, Эски хуьруьн, ада жагъанвай гичин. Ида не менее где-то со 100 лет лагьай виниз я. Гьада къене даже гьа чарни авай, гьа чар куьлуь хьана, чаз арадал атанач ада, ама гьадан смысл вуч тирди. Гьахьтин кӀвалахар ийизва, къенлай кьулухъ мани хъсан жеда. Квез и, чаз аквазва, райондин ктаб ала, и 90 йисан, и Шариф Шагьмарданован чаз хъсан таниш кас я. Гьахьтин ксарин патай квез куьмек авани, и кӀвалах цӀийи гъиле кьунвай арадал гъун патахъай? Зун обращаться хьайи кӀвалахра а ксари куьмек гузвайди я. Ахпа и Шариф Шахмардана вуч лично атана, чи кӀвализ атана, чи кӀвализ атайла, ада вичин ктаб заз багъишна. Ина чи бубадин шикилни. Вичин автопортрет ингье. Им чи дахдин шикил я, амма чи хизандин дуст килигна, ада вичин ктабдизни акъуднава чи благодарность, ада гьадазни куьмекар гузва, чи патайни ава, вичин чаз куьмекар гузва, хъсан кас я, Аллагьди хуьрай вич. Замир стха, чаз чир хьайивал, Зураб Турабович лап еке тир зурба кас я меценат яз. Гьадаз хабар авачиз жеч куь авунвай баркаллу кӀвалахдикай. Гьада вуч тереф хуьда и кӀвалахдин куь стхади Питердилай? Тереф хуьда, ада лугьузва чил вирида атая, и къвалал, им частный чил я. Чна гьанал достроить зал адан. Еке хьиз кӀанзава. Еке хьиз кӀанзава. Только гьам узаконитьна чилин кӀвалах, чна гьа кӀвалах продолжать хьайи. Исятда чи гъиле забор ава школадин. Лично законтролировать ийиз, зафинансировать ийиз, забор куьтягьзава куьче патай. Ахпа адан чи кьейи, Отечественный дяведа кьейи, адан ветеранрин обелиск авайди я, гьа обелиск оградить ийида. Гьахьтин куьмекар чна ийизва. Мадни ийида. Замир стха, и кӀвалах, гьелбетда, хуьруьнбурун патай чаз куьне лагьана куьмек авалана. Гьелбетда, сифтени-сифте куьмек кӀанда, тереф хуьн кӀанда гъиле кьунвай кӀвалахдин хуьруьн администрациядин патай. ГьакӀни квез куь администрациядин кьил Радик Ризванович Гьажалиеван патай куьмек, фикир, дикъет авани? Любой инициативада, любой кӀвалахда чаз гьамиша чи колхоз патай, Радик стхад патахъай Гаджалиев куьмек авайди я, поддержка авайди я. Хуьре любой кӀвалах ам хьайитӀани гьадан чӀехи пай квай кӀвалахдик. И асфальтсуникни примерно гьадан старанияр, Махачкъалада добиватьунар, вичелди хьана лугьузва, гьакӀ язни. Гьадаз гьахьтин поддержка ава, къуват ава, чун гьадал шадзава, чнани гьам постоянно поддержка ийизвайди. Гьадан инициатива, гьадан кӀвалахар халкьдиз гьикьван вахт я, 20 йисалай виниз я, колхозвиле хуьре, хуьре. Халкьдин поддержка ийизва, чнани поддержка ийида, вичини халкь хуьзва. Чухсагъул адаз, вичиз здоровье хьурай, вичиз сагъ чан хьурай, вичин балайрин кьилел сагъ-саламат хьуй. Чухсагъул адаз. Гьуьрметлу юлдашар, журналист, муаллим Рейсудин Набиев. Рейсудин стха, хъсан кардиз лугьузвайди хьи, гъвечӀивал, чӀехивал авайд туш, хъсан кӀвалах авуна ам хъсанвал я. Инал Замир Турабовича авунвайди хъсанвал, адан гъвечӀивилиз, чӀехивилиз килигайтӀа, лап зурба кӀвалах я, гъиле кьунвайди, фикирдик квайди. Куьн инал чна лагьайвал, общественный кас яз ихьтин районда, райондай къецин машгьур журналист яз, муаллим яз, куьне гьихьтин къимет гузва Замир Турабовича гъиле кьуна кьилиз акъудзавай кӀвалахдиз? Чухсагъул, гьуьрметлу Хазран стха. Сифте нубатда жуван хуьр, жуван жемят, ибур играми я. Играми хьана кӀанда гьар са касдиз, хуьре яшамиш жезвай. Гьабурукай гьа вичи кӀвалахзавай чкадани фикирна кӀанда. Гьи къайдада жуван хуьруьн къене патан меденият, эдебият, халкьдин ацукьун-къарагъун хъсан хьун патал, вавай вуч жедатӀа, вуч алакьдатӀа, ви рикӀе вуч аватӀа, гьа гьахьтин кӀвалахдин са пай кутун герек къведа. Гьа ихьтин кӀвалахдик пай кутунвай ксарикай сад язва инал зи Шайдаев Замир. Ам зи иран стха яйилан ваъ, гьа хуьруьн гуйлан. Эгер гьадан чкада са масад авайтӀа, гьа ихьтин кӀвалах ийизвай, гьадан тӀвар кьадай чна. Ну, алай вахтунда чна гьадан тӀвар кьуниз мажбур я. А касди гъиле кьунвай кӀвалах вижевай кӀвалах я. Вижевай кӀвалах. Вуч патал ваъ? Къуни-къунши патал ваъ, мукьвабур патал ваъ, хуьруьнбур патал, жемят патал. И дараматни, гьа и культурадиз, медениятдиз еке рехъ ачухнавай чка я им. Им алай чкани гзаф кутугнавай хъсан къулай чка я. Гьар са касдиз иниз атун, хъшун, идакай менфят къачун, и рекьяй лап важиблу чка я. Вучиз? Сад лагьайди, инал ким ала, хуьруьн жемятдин ким. Жемят инал пакамаз гзаф къвезвайди я, килигзавайди я, чпин дерди-балайрикай, вун хьиз цӀийи затӀарикай, сад-садаз лагьана, информация гъайиб акална, а флан са сят, сятни зурла чкӀизвайди я. Адалай алатайвал, инал чи медицинский работникри кӀвалахзавай пункт ала, амбулатория ала. Гьанизни гьар юкъуз цӀудралди инсанар атун-хъшун жезвай чка я. Гьабурузни аквазвайди я. Сад хъфидайла къведа, сад фидайла къведа, инал са кьил чӀугваз, килигиз. Ина авай материалар вири жуван хуьруьн тарихдихъ галаз алакъа авай. Гзафбуруз чин тийизвай цӀийи шейэр я. Чин тийизвай гьихьтин шей хьайитӀани, ам цӀийи затӀ я. Гьам чириз алахъун буржарикай. Ина гзаф шейэр ава, а кас алахъна, ина, ана жугъурна, вири къайдадиз гъана, къайдада туна, вичин лазим тир чкайрал, кьацӀарал, шкафрал, цларал, яни эцигнава. Вучиз? Атай касдин ярай вил гьасятда аквазва, килигзава. Килигин инал чи, «Они сражались за Родину» тӀвар авунвай еке стенд. Вун килига, хуьруьн жемятдин арадай акъатнавай. Ибуру вирида окопрани, хандакрани, отӀа яргъалди кӀваливай, къавай, хуьруьвай, жемятвай къакъатна, отӀа кьуьд-гад талгьана, женг чӀугунай инсанар я. Гзафбур хтун тавуна, гьана чпин чанар къурбанд авуна. Гзафбур абурукай хтайбурни ава, хуьре рагьметдиз фена, колхоздин, совхоздин девирда кьве гъил къакъажна зегьмет чӀугурбур ава. Абур чир хьун чи акьалтзавай несилдиз эвелимжи месэлайрикай сад я къе. Чи гзаф, неинки абуру жегьилриз, гзафбуруз гьахьтин абуру тӀвар-затӀ кьунмаз, чидач ман, хабар кьурла, ваз флан кас чидани, ваъ. Ваъ, вун лугьудай, амма флан кас я, флан хизандай я. Ада икӀ кӀвалах авунвайди лагьана кӀанда чкадал, чин тийивиляй гьабуру гьахьтин абур. Ина гележегда ина чна активвилелди мадни иштирак ийидайди я, иниз бес тежезвай материалар мадни алава хъийидайди я. Абурукай систематически аялар, жегьилар кӀватӀиз ихтилатар, суьгьбетар, лекцияр, пропагандадин жуьреба-жуьре месэлаяр кардик кутуна, гьабур вири гъавурда жедайвал ийида, гъавурда жедайвал. Чи бязи вахтара игит дидеяр я, инал кхьенва, матери-героини. Ибурни лап чна и капал кукӀуяр чурун гана кӀанзавай инсанар я. Абур цӀуд, 12 аял хана, чӀехи авуна, тербия гана, уьмуьрдин рекьел акъуднавай инсанар я. Абур гьамиша рикӀел хьун герек я. Чи арара амайбурни ава абурукай, кьуд кас амайбур ава исятда яшамиш жезвай, чеб генани яшамиш хьурай. Иналай Шихсаидова Нинекъиз, иналай Гаджикурбанова Изерхулум, аналай Савзиханова Зумрият, иналай чи Эмирханова ФатӀимат, и ксар яшамиш жезва чпин хизанрин патав. Амайбур чавай уьмуьрлух къакъатна. Гьайиф хьи, башуьстуьн, им чӀугвадай кӀвалах я. Ну, ятӀани абуру чпин девирда вирилай четин кӀвалах кьилиз акъудна. Хизанар арадал гъана, хизанрин тербия гана аялриз. Гьабуру вирида аялар сад-садалай чешне къачудай ихьтинбур, сад-садалай хъсан кӀвалах ийизвайбур, кӀвалах авунвайбур, гьа ихьтин инсанар я, гьабуру хизанар арадал атанвайбур. ГьакӀ хьиз заз лугьуз кӀанзава, и чка туькӀуьрнавай Шайдаев Замиран чан сагърай. Гьадан рикӀел и кӀвалах атун, и кӀвалах бушдиз тунач ада, и дарамат ман, бушдиз тунач, идакай менфят жезва халкьдиз. Халкьди и карда шадвал ийизва, им ачухда, им хъсан хьанвайди я. Заз кӀанзава гьадаз генани агалкьунар хьана. Зун алахъда гьадаз гележегда лазим тир куьмекар гуз. Куьмек им еке затӀ я. О, гъиликай тийизвай, или масакӀа гъавурда авачир кӀвалах туькӀуьрун патал. ГьакӀ хьанмаз заз лугьуз кӀанзава вичихъ агалкьунар хьуй, чандин сагъвал гурай, ва идакай менфят къачун патал, кибаштан, чи халкь вири гьазур я. Вирида гьадаз чухсагъул лугьуз жеди са сивяй. Ресми слова, чаз аквазма хуьрерин сивяй, дуьз кӀвалах туштӀани. Гьар са кас, ну, са гзаф ксар ава ахьтин. Ада рекьикай, общественный чкадикай вичин салак кутан хъийизва. А вахтунда газдин трубаяр салан къене гьатнава. ГьакӀ хьана и Замир Шайдаева вичиз, им эцигнавай дарамат тир, вичин хизан, вичин бурж паталди. И хуьруьн ихьтин четинвал акурла, къуллугъ авачиз хьуналди, ида ам ганва хуьруьз, жемятдиз. Ихьтин кӀвалах гьар кткани гахьатӀа жезвай туш. За умудзава, Замир Шайдаевалай, гьахьтин кьегьал маса рухвайрилай чешне къачуда, ихьтин баркаллу крарал ксар мадни акъатда майдандиз. Гьелбетда, ана шак алач, вучиз лагьайтӀа Замир тербия къачунвай кас я и Шайда бубадин хизанда. И Шайда буба гзафбуруз чида, чӀехи несилдин векилриз, и Шайда буба. Гьадаз хъсан чизвайди Къазимегьамед Агъасиев, революционер. Вилералди акунвай кас я гьам Къазимегьамед Агъасиев. ГьикӀ казакри кьуна Кьасумхуьруьн куьчедай тухузвайтӀа. Адаз гзаф тарихдин шейэрикай хабардар инсан тир ам. Гьахьтин акьуллу, гьахьтин хци кьатӀунар авай, гьахьтин чидай. Адаз Герейханован совхозда тир Амирсланов Анварбег, рагьмет хьуй вичиз, гьам чи хуьре мектебдин директор тирла, гьа касди гьадавай гзаф затӀар чирна. Вич тарихдин муаллим ятӀани, вичи гзаф газет, журнал кӀелзавайтӀани, радиодихъ яб акалзавайтӀани, гьадаз ван тахьай затӀар гьадавай ван жеди. Гьадаз гьада чан алай тарих лугьуда. Чан алай тарих лугьун тӀвар гайиди. А Замир стхани гьа хизанда чӀехи хьанвайди я. Гьадан чӀехи стха Зугьраб. Вичин чан сагърай, чухсагъул. Гьамни гьахьтин гъил ачух, рикӀ ачух, гьакӀа хуьр патал, жемят патал рикӀ кудай инсан я. Адан вичивай жедай куьмекар гунни гунизва, мадни гудайди я. Абур, заз лугьуз кӀанзава, абур тербия къачунвай хизандилай самбар аслу я. Гьа хьанмаз а касдиз гьа куьмек тагана, вичивай жезвай, кьарай къвезвач. Адаз аквазва, значит, и кӀвалах авуна кӀандикай. Гьа кӀвалах гьада авурла, къвалалди муькуьдазни чешне жеда. Гьадан лугьуда, раз зи къуншиди, раз флан кас икӀ авунани, зунни мажбур я инал я жугъун, атӀана хутахун. Рекьикай кутун тавун, авурасни хвала кутун тавун. Им вичин вердишармиш шей. Гьа хьанмаз хьун лазим я гъавурда ихьтин кӀвалахри. Иса стха, чна инал квез гьахьтин чи къенин передачада иштиракай юлдашриз чухсагъул лугьуналди ва и Замир Шайдаевазни аферин, баркалла лугьуналди чи къенин передачани чна гана куьтягьзава. Яб акална квезни чухсагъул, гьуьрметлу тамашачияр. Гуьзел муаллим, квез салам алейкум. Алейкум салам. Шуриз атунин мурад ихьтинди я, чаз ван хьайивал, и Замир Шайдаева ихьтин вичин дарамат ганва клубдиз. ГьакӀни чаз куьчизвай кас, Гуьзел Межидова, районда тӀвар-ван авай муаллим я. Чаз куь фикир чир хьана кӀанзава и Замир стхада авунвай кӀвалахдикай. Чухсагъул, им лап хъсан, шад жедай ихтилат я. Замира авунвай кӀвалах, гьелбетда, амма баркалладин кар я. Са сеферда Нариман Шамсудиновича лагьай тир, жуван чӀал хуьзвай, жуван чил хуьзвай, жуван халкьдин тарих хуьзвай гьар са векилдиз баркалла лагьана ада. Гьавиляй заз лугьуз кӀанзава, гьа Замир гьахьтин баркалла къачузвай рухвайрикай сад я. Чи хуьр са Замир лагьана, са Зугьраб лагьана туш, Куьре Меликан руьгь квай, невеяр авай хуьр я. Гьа жезмай кьван чпи баркалла къачуз алакьдай инсанар я. Гьамни чаз чир жезва а карда, сифтени-сифте спонсорар акъатнавайди чи хуьре. А спонсор вуч лагьайтӀани чидачир. ГьакӀ вахтунда абур къвез-къвез, къвез-къвез, алай вахтунда гзаф жезва. Чпи чан сагърай, чпин рикӀиз регьят хьуй. Гьабурукай сад гила и Замира, чун са несилдин аяларни я зунни, Замир, а Зугьраб зи са классдик чна кӀелайди кьведа. И гьазурнавай и дараматдиз зун фена са шумуд сеферда, Замира лугьун авурди, килиг, Гуьзел учительница, ваз бегенмиш хьайитӀани, виридаз бегенмиш жеда лагьана. Ада за лагьана, вуна гъиле кьунвай кӀвалах лагьана за, лап хъсан, лап баркаллу кар я лагьана за. Адакай неинки лагьана за, исятда алай чи халкьдиз, чи и несилдиз, къвезмай несилдизни еке лагьана за менфят жедай, хийир жедай кӀвалах я. Вахт авай кас хьайила инал чаз авазва, инал и духтурхана ала чаз, медпункт ала, а патахъ садикар ала. Ина физ хквезвай кьван инсанар са гъвечӀи вахт хьайи вахтунда гьаниз физва, гьаниз килигзава, тамашзава, чпиз герек тир са малумат къачузва, чпивай жедай са цӀийи малумат гьаниз гузва. ГьакӀ вахтунда ам лап хъсан, тежедай кьван хъсан кӀвалах я. Чавай жедай куьмек чнани гьа касдиз гузвайди я, куьгьне затӀар гьинра къекъвена хьайитӀани исятдани амазмайди я, ам куьгьне затӀар туш, ам чи халкьдин тарих я, чи халкьдин ацукьун-къарагъун я. За сифтени-сифте гьадаз чухсагъул зи патани лугьузва, вучиз лагьайтӀа гьам вичин дарамат яз, ада гьайиф татана, халкь паталди, халкьдин рекье гьам гун, ам зурба кӀвалах я. Гьар са касдилай алакьдай кӀвалах туш, вичи чан сагърай. Куь рикӀизни регьят хьуй. Чи хуьр гуьрчег жезва къвез-къвез, ингье и йикъара асфальтарни цазва. Зун лап шад я, чи хуьр дугъриданни гьакӀ хьуниз лайихлу хуьр я. Чухсагъ хьуй, Жансара муаллим. РикӀиз регьят хьуй, Аллагь.